Cre shegin dhyt jannoo noght, ghooinney? Noght, shegin dou gobbragh noght. Oh, treih. C'raad shegin dhyt gobbragh? Shegin dou gobbragh ayns y thie lhionney shoh. Oh, mie dy liooar, feer vie. As mairagh, cre shegin dhyt jannoo mairagh? Shegin dou gynsagh mairagh. Ah, cre shegin dhyt gynsagh? Shegin dou gynsagh kiaull mairagh. Oh, mie dy liooar, feer vie. As c'raad shegin dhyt gynsaghey kiaull mairagh? Shegin dou gynsagh kiaull ayns Purt ny h-Inshey mairagh. Mie dy liooar, feer vie. As ec yn jerrey shiaghtin, Jesarn as Jedoonee, cre shegin dhyt jannoo Jesarn as Jedoonee? Cha nhegin dou jannoo veg ec y jerrey shiaghtin. Nagh nhegin dhyt shappal? Cha nhegin. Oh, nagh nhegin dhyt glenney yn thie? Cha nhegin dou, ta my warree jannoo shen. Oh, bwooise da Jee. Nagh nhegin dhyt gynsaghey Gaelg? Cha nhegin dou gynsagh Gaelg, agh by vie lhiam gynsagh Gaelg. Oh, mie dy liooar, feer vie. Ta mee toiggal shen, ta mee toiggal shen. Cre shegin dhyt hene jannoo yn çhiaghtin shoh? Well, noght, shegin dou gynsaghey Gaelg, shegin dou gynsaghey Gaelg ayns Balley Beg noght, shen mie dy liooar. Mairagh, shegin dou gobbraghey ayns Doolish, as shegin dou gynsaghey Gaelg reeshtagh. As Jecrean, shegin dou goll dys Rhumsaa, moghrey Jecrean son çhaglym ayns Rhumsaa, dys yn twoaie. S'mie shen. Agglagh. Jerdein, cha nel mee shickyr. Oh, shen kiart, shegin dou goll magh filmal ayns Creneash Jerdein. But bee shen mie dy liooar. S'mie shen. Jeheiney, well, shegin dou gobbragh reeshtagh, as shegin dou gynsaghey Gaelg. Agh fastyr Jeheiney, shegin dou goll shappal son bee ayns Shoprite ayns Purt Çhiarn. Cha nel mee geearree goll magh, agh shegin dou kionnaghey bee, t'ou toiggal, ghooinney. As ec yn jerrey shiaghtin, shegin dou glenney my hie, as shegin dou glenney my phatio. S'mie shen. Yeah, yindyssagh. Shen eh. Gura mie ayd. She dty vea.